Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu, atu atualiza ba ita-boot sira katak iha horisehik mundu sente lakon figura mundiál ida, inklui Timor-Leste. Relasiona ho falesimentu Papa Francisco nian, governu Timor-Leste liuhusi Konsellu Ministru deside lutu nasionál durante semana ida iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, governu mós deside hasai bandeira meia haste hodi fó omenajen ba falesimentu Papa Francisco ninian. Atu hatene di'ak liután kona-ba governu nia pozisaun relasiona ho Papa Francisco nia falesimentu, mai ita akompaña hamutuk deklarasaun husi Prezidente Konsellu Ministru Agio Pereira, hanesan mós portavós do governu. Husi duni Señór Primeiru-Ministru, Señór Prezidente da Repúblika, i ko'alia mós ho Señora Prezidente do Parlamentu, iha koordenasaun tomak, maka governu ohin reúne iha reuniaun estraordinária Konsellu Ministrus nian, hodi tuir lei, aprova loron hitu lutu iha ita-nia nasaun tomak, i loron hitu mós bandeira meia haste, katak bandeira to'o riin klaran de'it. Ne'e hanesan espresaun solidariedade, hanesan rai barak mós halo, estadu sira halo, hanesan tuir regras ne'ebé ita-nia komunidade internasionál sempre adopta. Ne'ebé mak ne'e de'it, sei iha tan informasaun kona-ba misa, posivelmente iha Tasi Tolu, iha mós tau ai-funan, iha mós atividade seluk, konforme ita-nia igreja simu husi Vatikanu, i kuandu iha eventu boot sira-ne'e, governu sei konsede toleránsia de pontu hodi fasilita atividade sira-ne'e la'o di'ak. Ita-nia governu, através do Ministro de Missão Estatal, koordena diretamente ho Amu Kardeál, hodi fó asisténsia ne'ebé igreja presiza para ita-nia povu bele kondignamente espresa solidariedade iha momentu ne'ebé ita-nia nasaun triste. Obrigadu barak. Maluk haree-na'in sira, hanesan ita hatene, Papa Francisco hanesan figura mundiál ida ne'ebé lori dame ba mundu tomak. Hanesan ita hatene, Papa Francisco mós sama ain iha Timor-Leste durante loron tolu, iha tinan kotuk, husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru tinan 2024. Ho prezensa Papa Francisco nian iha Timor-Leste, husik hela memória, istória no mensajen furak ba povu no rai ida-ne'e. Nune'e, horisehik ho falesimentu Papa Francisco nian, sarani relijiozu, inklui povu Timor-Leste, sente lakon. Nune'e, sira espresa liuhusi sunu lilin, nune'e mós igreja liuhusi Bispu Metropolitana Dili deside hasai komunikadu ida hodi informa ba parókia hotu hodi dirije misa espesiál ba falesimentu Papa Francisco ninian. Tan ne'e lori ekipa ba servisu Tatoli Atuál ohin, ha'u Anito Soares, ho ekipa la haluha hato'o obrigadu wa'in. La haluha.